Boozhoo giinawaa, mii a'aw Biidaasigekwe, indayaa omaa noongom. Niiyo-giizhigad noongom. Social studies anokiiwin mii zhigwa. I'm going to teach you niswi ikidowinan noongom, three new words, oshki-ikidowinan noongom, new ones. You will find pictures that go with these words as well in a Google Slides, as well as your matching activity for today. Ingo, or bezhig ikidowinan, your first word. Biinjwebinige. You can try it with these hand gestures as well. Biinjwebinige. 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 Giinitam, your turn. Ahaw. Niizho-ikidowinan, second word. Biinjwebinige-giizhigad. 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 Giinitam, your turn. Ahaw, onizhishin. Niswi ikidowinan, your third word. Mikwendan biinjwebinige. Mikwendan biinjwebinige. Mikwendan biinjwebinigeyan. Mikwendan biinjwebinigeyan. Mikwendan biinjwebinigeyan. Giinitam, your turn. Ahaw. Miigwech. Miigwech bizindawiyan noongom. Miigwech miinawaa gaye waabamiyan. Thank you for watching me and thank you for listening to me. Now go to your Google Slides to listen for these words and also for your matching activity. Miigwech bizindawiyan. Giga-waabamin wayiiba.